Jisu Kristo ka armyang pa arwaya, kapyo japa Pinii mi hempe kai pa asansa, niimpa lukumo ngunu miilanja silo alo niti mi bidu. Silo ngunu Matthew chapter 14, verses 30-31 nyim kakasa, so ludo. "But when he saw the wind, he was afraid and began to sink, cry out, 'Lord, save me.' Immediately Jesus reached out his hand and caught him. 'You of little faith,' he said, 'why did you doubt?'" So Jisu Kristo yasi o ila dotii. Hiimi yasi o ke ila doniim kalala Peter mo tare liru dupa lingkatii. Ho mo hempe aya pa dan dayen dalin da kalala kachang kle alyi aro hempe uro pa atii. Ho alyi aro mi mo kage dola Jesus mi kage ma dola ura wado. Ho mo wala dola ngiimi Pinii secha, gatu puklo lukele mo mi gatu lala, ala secha lala Jisu Kristo lutii. "No henje papo miyu, niimpa he miidu?" hiila. Si niimi pe ngunu mi luko pa miido nii luko da. Kedia pio ngunu miyu tanii atang hengkako. Ngunu Pinii mi opa mapa mo ka habla pio dalio. Ngunu ka ayo tengkarong ka asdo jalo hena mapa indu. Hena mapa ngunu Pinii mi a lala, tengkarong kamia, anemia, heroen kamia, kedia piok mi hena laka dolio, Pinii mi a lala ngunu Pinii ko ka ado insadu. Ado e insalio ngunu ho uro ya ya ayama no huidu. Niitampa na so Peter wa ukaten yasi o tampa. Hopa so ngunu mi Pinii tonsa pa miido nii. Ngunu ka kedia pion ka nena ayaman do nii, heroen ka do nii, achi ai do nii, hiimi ya hena tamapa Pinii mi ya hempe ayapa hembu dola mo ka lidio dala henje mi hempe kai pa ngunu mi atii totela ludo. So Peter tare mo alyi aro ya mi kama pa Jisu Kristo mi kabu dola agung ma linte koda mo Jisu Kristo ko ape pa atii do. Mo alyi aro mi kadu la yasi ura wado. Huwa lyo ho jalo pa mo henkula "Pinii, Pinii" la gyo kele mo mi Jisu Kristo seku chapdo. Seku chala la "Henje papo boy la niimpa no he miidu?" ludo. Ngunu tare silo tengkarong ka alio, heroen ka alio, Pinii ko ka ado linsa do jalo Pinii ko ngunu habla pio adi bukla, prarthana mi miila, niitampa na Peter "Pinii, Pinii" la gyo tiinii, hiitampa ngunu tare gyo do koda, Pinii ngunu mi lare lala Peter mi niitampa na secha tiinii, ngunu mi te secha kendo. Hopa miilanja silo siika verse mi hempe aya tagesa, Pinii ka tonsen mi. Henje papo laka Pinii ka lidio kla ado dasa laka heroen ka ko danii atang mi si ludo ke, Pinii ko are tote, Pinii ko kekutote, Pinii seri tai ke ludo ke. Hopa miilanja Pinii lo seri ko dupa, Pinii lo yang ko dupa, Pinii ka habla pio adesa. Miilanja mi silo Pinii yang kincho, Pinii ka arwai do kincho. Amen.